Deni lvbán ni taq Gvray mòngkà kèní shvraro gvbà Cardinal Charles Bo í dvtú we mòngkà shóngshø̀ng we pvmè vnvm chv̀ng ma. Ya lvbán taq nø Katolik sasvna taq Yesu angmè Mari svng lacè nvng tiq góng chv̀ng muqlàng svng vbun bǿà we bóy angni wa nø mvcvtshì we lvbán íe. Ya bóy angni svng vbì ang yá mvzuq nǿngrì bvt kèní wa pvngshì ráì we gø íe. We tvrà svng shvngø̀mré vdòng taq kv́mrà we tvrà tiq lòng ku mvcvtshì we nø shvshv́ kàru tanlè ga taq kèní dvtú we døngman tvrà í we rvt A D 1950 nøng shvbíng koqkv́m Pius 12 bvt kèní shvngø̀mré vtóng taq vchak tiq lòng ku mvcvtshì ráì we gø íe. Yadø í we kv́mnøt mvshv́r pvrá rì nø mvtú màdá ang wa bø̀n bung ráì we mø̀í Gvray mòngkà kèní dvtú ráà we ang mvtúrì taq cv̀n nø bø̀n ráì we tvrà íe. Kàgvp angní taq yv́ng lúnshì we nø Gvrayí nø angí ìshøt vzíshaq í we angò angcǿ angcèrì kaq svng nø angò móngdàn svng chapdvp ni go we svng yv́ng lúnshì we íe. Vní koqkv́m lèga taq angní lvngà kàdvmv̀n sórí kudø dila ngí ku svmi gàrì nvng svmi gv̀mràngrì dvtánshì daqì we í angní lvngà svng dvkang bǿà. Eliya svng nø nv̀mbø̀ng tvrií muqlàng kaq tv̀m vbun bǿà wa nø Eliya kaq muqlàng svng vbun bǿà we dang lù yà ngà. Wedø tiqdvchá Gvray Gvsvngí nø Moshi svng gø muqlàng svng vbun yà ngà wa nø Israel svngrì kv́m we íe. Moshiò dvgv̀m wa we gø mvshǿrrì taq mvyv́ngshì we íe. A D 1854 nøng taq shvbíng koqkv́m Pius dvgø̀ nø Pontificem Deus wà we dvtú kàru taq kèní shànshér we Mari nø mvrà shèr we Yesu shøqlv́m cv̀mré góng svng vtoshì mè íe wa nø shvngø̀mré tvrá kèní shvngøt dvtú rá Yesu angmè Mari nø Gvrayò ìshøt vtoshì lú nò mè í we rvt angò pvlacè nvng shagóng nø shànshér we íe. Jejú ìshøt nvng dv̀nzø̀ng mè we íe. Angò shagóng nø vbā dvtø̀l svng vrá vtv́nglv́m Gvray Gvsvngí dvzá rò we mø̀í yadang svng dvtú we tvrà nø shvngø̀mré vdòng taq vtv́ng kèní rvnaq we kv́mnøt tvrà mvshǿr pvrá tiq lòng ku shvnv́ng shvdønga we gø íe. Wervt nø Katolik shvngø̀mré mè taq shànshér we Yesu angmè Mari svng dvgùng shvring we tvrà wáshì we íe. Yadø Mari ang kaq svng dvgùng shvring we vpǿò we nø shvngkàngpè Yesu laqmù rì shvngø̀mré mvshǿrrì tóng dvrá rì svng shvngø̀mré vsvng tiq gǿ ò ang lvjø̄m rì svng téwa cingshashì nø vpǿ shvring lún dvzv́r we tvrà gø íe. Nøngmaq bashà rìí vtoshì lú nì we Gvray ang Jejú rì svng téwa cingsha dvzv́r we íe. Nøngmaq bashà rì nø Yesu angmè Mari dø Jejú ìshøt rì nvng dv̀nzø̀ mì we nø mø̀í ínìgø Gvray angò Jejú rvt shànshér lún we tvrà svng vtoshàìe. Nøngmaq yv́ngø zv́ngshì we shànshér pvlacè ò dø̀ng nø bǿn lú nìe. Kv́mnøt tvrà taq lvpat angshv́r ku cúnshì lú nì we pùngà rì svng cingsha lú nì we íe. 20 ang yá mvzuq nǿngrì vsvng kaq bashà rì dvhø̀ taq vsvng lvpat rì svng pati mvlv̄n we màpǿshì we bv̀nlì tvrà rì gvzà gung yà ngì we íe. Mònggv̀n svng shvtìn we mònggv̀n mvjv̀n rì tiq gǿ nvng tiq gǿ tiq mvdò nvng tiq mvdò dvki vrè we shvnip shvnar we shvtke we mvhøtlv́m tvrà rì gvzà dvbù ngò we mvtaq shvnvt mvzø̄ rì téwa nuclear lv̀ngnvk rì mv́n nø lv́ngshì ráì. Yadø í we ang mvtú rì nø dèni bvt høqshaq nøngmaq dvhø̀ vkø̄n ráì Russia nvng Ukraine mvjv̀n, Israel nvng Iran mvjv̀n, nøngmaq Myanmar móngdàn ò móng lvmang dvjà rì svng yv̀ng lú ngì dvgvp tiq gǿ nvng tiq gǿ shvtké we íe. Vsvng lvpat kaq vpǿ rà we nøt laq yà rì svng bor bǿà we ni íe. Vsak lvpat té bǿì we shaqré shaqtvng rì záyv̀ng ziq yv̀ng vhø̄ mò vsvng rì vsvng mv̀ngpòng mvdòrì dvhø̀ taq tubùm dvbvnga ké rà we rì kaq mvkoklv́m vtóng laq yà rì svng gòralshà shànshér we Yesu angmè Mari kaq muqlàng svng vbun bǿà we dang svng kv́m nø vtoshì we nø nøngmaq bashà rì nø Gvray ò angcǿ angcè rì wa we dvgùng gùng shv̀ng lú nì we shànshér we lvpat rì svng vtoshì lú nì we dang shvdømà we íe. Shànshér we Mari svng vpǿ shvri ngì we nø nøngmaq tiq gǿ vrv̀m gø Mari duni tiqni rvtø̀ taq Gvray ang mv́rdv̀ngø dvgùng shvring we vhømlv́m svng vlǿmshàì taqsórí dègóng vdè svng gø shóngshì nø vpǿ shvringshàì we íe. Wervtnø shvngø̀mré mè nvng nøngmaq shvngbeò angmè í we shànshér we Mari yv́ngkèní dvtit tvle vjú røtna we yv́ngkèní nøngmaq nø Gvray àngó dvsházā shóngnøt rì svng vtōsháì we vsvng rì gønlúnlv́m dvpvt vsvng lvpat rì nvng tiqdá vsvng rìò dvgùng svng bǿshvri ngasháì we tā svng roqgarke we vsvng rì bø̀nlv́m ègōì we íe. Dèni rø du we Gvray dvbù svng mòngkà taq gø shànshér we Mari nø Gvray gvsvng í dvkv́mshaq éwaq angshv́r ngv̀nshaq pèò vgō svng lv̄mlv́m svmaré tiq mè í we dvng dø̀ng dvtú nø vrū rà we íe. Mari nø angnv̄m mè Elisabet nvng vhø̄m we rvtø̀ taq ang nvng dvshá mvhøt vhǿ mò we vsvng rì dvpvt dàlv́m ìshøt rì shó ràò we Gvray kaq dvgùng shvring we vjú røt kà Magnificat svng shǿn vtàn rà we íe. We Mariò vjú røt kà shaq nvng tiqdø Gvray móngdàn tvpní shì ráì we dang dvm dvtøpshàì nø lvpat angshv́r vsvng angshv́r ku vsvng rì kaq dvsházā mvkok we tubùng dvbvnga we lvpat taq cúnshì lúnlv́m dvzaqshàí wa nø yalvbán Gvray mòngkà taqkèní nønggùn zi nø dvtú høà we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng wa